Mircif nar aqduimaf aqgeujeq garkawv naeq-aer tafler-awr nae ngaeqkeuv nga laer ngeur nar, บทนำ nae, Miqyaer hawr-eu tsawrtser-eu yasiq tsawrganr naeq-aer tafler-awr nae, บทนำ naeq-aer tafler-eu mae mircif nar aer ma. Aerkhawf ni, nymrcif nar aqgeujeq garkawv nga laer ngeur nar, naqba tif kawv-anr le-anr saw ma, jawqdeuv tif-anr le-anr saw ma. Ok, nymrcif nar jawqdeuv tif, God and Science, jawqdeuv tif nar, aqgeujeq nga laer ngeur nar haeq heu mae. สงครามโจมตีคัมภีร์ไบเบิล นะ. Khoer aqgeujeq nga laer ngeur nar, Jarlif-anr lavbyov ni laejae-eu aryamq-anr hawlar kar-eu. Iqnan aqduimaf bafluf-eu Jarlif pardmq heu aer ma. คัมภีร์ไบเบิล, พระคัมภีร์ไบเบิล laer aer-eu teu, teuhmq-anr bae-euq tsawrhaq ghawqmyani lavbyov ni gharduq arnavni laejae haw-euq maqsiq. Iqnan Jarlif aqduimaf jawrgar keuvni larkeuv nya-euq Jarlif heu de, arnavni aqcawq nae-euq lavbyov-eu laer janr, janr-aer ghae-euq teu armyavni yatanq puq laf-euq maqsiq. Iqnan keuvni Jarlif teu jav keuv nya-awr maq lavbyov nyani ghae-euq teu-aq, hawle ngae tiqjawr zanqler paq-aer ghae-eu jeq khawf ngeur mae, yanyir deuq-eu de. Na, ok. วิดีโอต่อมา บทที่ 1 สงครามโจมตีไบเบิล นะ สงครามโจมตีไบเบิล heu hmq-anr aqdui hawlar kar-eu. Ok, บทที่ 1 นะครับ สงครามโจมตีไบเบิล khoerngae, ยุคต้นๆ laer aer nga. ยุคต้นๆ nar aqdui Kalizaq-euq zanrsanrkhof heu hmq ardanq bae-eu khoerngae, ardanq bae-eu khoerngae ba. Aqgeujeq nga laer ngeur nar, nuijan-euq baqdanae, jan-eu jeq baqdanae tsawrhaq ghawqmyani shir-euq garkawv naeq-aer tafler-euq mae. Khoerngae aqdui-euq Kalizaq-euq zanrsanrkhof heu dawq ardanq bae-eu laer ghae ngae, khoerngae-euq yamq-anr sarkaq khoerngae aer ma. Khoerngae, นะ ยุคต้นๆ นะ jan-eu baqdanae shirgar yadaq-eu garkawv naeq-aer tafler-awr nae aqdui hawlar kar-eu. ตลอดหน้าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา มากกว่า 2,000 ปี นะ nyiq par khof aerghaqni zirga janrga heu maqtaef-a. Aqjeq maqtaef-eu nga laer ngeur nar, laq, khoerngae nyiq par khof dzeur yaf ngae nae iqnan keuvni aqgeujeq naeq-aer tafler-awr maqawq-a laer aer-eu nga laer ngeur nar, ก็คือความเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง Miqyaer marmardir jawrluf mae laer aer-eu garkawv heu tiqkawv hawr-eu, mirtsaq-euq siq khoertav Miqyaer maqjawr-a. Maqngeur nar, Miqyaer nae bae-euq tiqjeq maqjav laer aer-eu, haeq heu aer ma. Iqnan keuvni ความขัดแย้งเหล่านี้ นะครับ มันมีความขัดแย้งแบบนี้มาตลอดหน้าประวัติศาสตร์มากกว่า 2,000 ปี นะ. Nyiq par khof aerghaqni zirga janrga khoerngae nae iqnan keuvni Miqyaer marmardir jawrluf mae, hawr-eu Miqyaer marmardir maqjawr laer aer-eu garkawv kawv iqnan keuvni ปัญหา javluf-eu mae. 2,000 ปีแห่งสงครามทางความคิด นะ nyiq par khof aerghaqni nuinoeq-anr bae-euq deuvluf-eu guirdeuv tiq hmq pyeuf nga. Aqgeujeq garkawv nga laer ngeur nar, Miqyaer daefluf jawrluf mae laq laer, maqngeur nar Miqyaer maqjawr-a laq laer aer-eu garkawv heukawv mae. Miqyaer jawr mae, tiqdeuq-aq nav aer-eu, tiqdeuq-aq nav aer-eu Miqyaer-aq maqjawr-a. Tiqdeuq-aq nav aer-eu, mqmir bae-euq ghaq Miqyaer mae. Tiqdeuq-aq nav aer-eu-aq, mqmir bae-euq ghaq Miqyaer maqngeur-a laer. Haeq heu hmq mae. Nyiq par khof aerghaqni javluf-awr nae narhaq luf-awr iqnan keuvni garkawv heukawv, na, ปัญหา tiq hmq pyeufluf-eu mae. Khoertaef maqngeur-a siq. Na Miqyaer-eu marmardir mirtsaq tanqkhawr heu Miqyaer nae bae-aq lor. Maqngeur nar, aqyawf yawqjav lar-eu jeq pyeuf taq lor. มันคือความขัดแย้งทางความคิดที่ดำเนินมาโดยตลอด มันเป็นสงครามระหว่างนครของพระเจ้า และนครของมนุษย์ Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu tsawrhaq-euq mirkhanq, na, maqtsaq ler nya-eu tiqjeq pyeuf-eu garkawv nga. Iqnan keuvni aer ma. Na, ok, hawcaf lar kar-eu. Tsawrhaq ghawqmya ghaq, Kalizaq deuq-anr maqya ler-a. Kalizaq deuq-anr maqhaw nanr-a. Kalizaq deuq-anr aqjox yaer nga laer ngeur nar, byae-eu jeq yamawr duidui-eu mae. มีคนจำนวนมากที่ไม่ชอบพวกคริสเตียน Aerkhawf ni, aqyawfmaf-anr par narhaq haw ngae tiqjawr, แล้วทำไมถึงไม่ชอบคริสเตียน Aqyawfmaf jawr nga, เขาไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมถึงไม่ชอบและทำไมถึงเกลียดชังคริสเตียน Aqyawf nyir deuq, iqnan Yeqsur Kali-anr janlar-euq Kalizaq ghawqmyani bisaef haw-euq mae. Naqhoer ngae nae iqnan keuvni bisaef haw-euq mae. Aqjeq ghae-eu mirnae Kalizaq deuq-anr saef-eu la? Narhaq nya, aqjeq mrlaeq-euq la? Kalizaq deuq aqjeq banq-eu la? Yeqsur Kali-anr uqduq tanq-eu teu, nawmaf-anr bae aqjeq laer byaelar-eu nya teu navnav. Teumae aqyuif aqnyir deuq, iqnan hawlef ngae tiqjawr Kalizaq deuq-anr aqjeq ghae-eu mirnae byae-eu nya laer aernar khawf ni-aq, aqyawfmaf maqaer khof nya. อาจจะเป็นเพราะว่า ตามที่พระเยซูบอก Yorhaq sanqbof yawhuiq tser ngaq yawnyir nyiq tser ngaq lafkhoer aqjox aertaq nga. Yeqsur aer-eu, Aqyawf-aq ngaq-anr byae khar maqza gar byae-eu, iqbax taq khar maqza gar iqbax taq-eu, ก็คือเขาเกลียดชังเราโดยไม่มีสาเหตุ Yeqsur tov lof aer-eu mae. Khoerlof durni nya nga, iqnan Kalizaq-anr aqjeq mirnae byae-eu maqsiq aqcawq aer ma. Kalizaq deuq daefdoer nya mirnae byae-eu laer aer-eu teu nar nawr-aq, aer khar maqza. Aqjeq mirnae nga nar, tsawrhaqzaq nar nawr-aq, Kali, tov lof daef-aer daef-euq lan taf nar nawr-aq, aqcawq-euq zanrsanrkhof khawf maqdaef maqdaef geur nya khawf jawrganq mae. Aerkhawf ni, daefmuiq nya gar nae Kalizaq laer aerdov lar-eu naeq-aer maqya ler-eu byae-eu, aqjeq ghae-eu mirnae teulof-aer ghae-eu ta. ไม่ทราบสาเหตุ Yeqsur aer-eu, เขาเกลียดชังเราโดยไม่ทราบสาเหตุ Aqyuif aqnyir deuq, khoerngae yamq-anr, จักรพรรดิโรม na, Lormav-anr dzoeqdzaq-eu sanqpaq ghaq aer ma. Na, Lormav-anr dzoeqdzaq-eu sanqpaq ghaq, aqyawf aqjeq janr nga laer ngeur nar, Kalizaq deuq-anr bae-euq lavbyov dzaeni gharduq laejae-eu tiq ghaq pyeuf nga de. ก็คือจักรพรรดิโรมเนี่ยนะครับ ก็คือพยายามที่จะกวาดล้างไอ้พวกคริสเตียน จักรพรรดิ heughaq jov kur nga, sanqpaq heughaq jov kur nga nar Nero laer kur-eu mae. Nero-aq aqsurghaq nga laer ngeur nar, Lormav meuq-anr dzoeqdzaq-awr nae Kalizaq deuq-anr saef-eu laer ghae-euq ardanq bae-eu ghaq mae teu. Aqyawf-aq Nero laer kur-eu ghaq aer ma, Lormav-euq meuq keuqpuiv dzaq-awr nae, khoernar, Lormav meuq-anr keuqpuiv ghaq-euq taf nar aqyawf aqjeq aer-eu nga laer ngeur nar, iqnan Lormav meuq-anr miqdzaq puiv-eu heu-aq Kalizaq deuq nae keuq mae de laer, dirdaq mardaq-aer Kalizaq deuq-anr bae-euq yawbanq nyaefni gharduq daeqlaef-eu iqbax taq-eu. Marmar dir nar, miqdzaq khoer aqyawf nae keuq-eu mae. Aerkhawf ni, Nero nar aqyawf dirdaq-aer Kalizaq deuq-anr lavbyov mawf-eu baqdanae, Kalizaq nae keuq-aq heu laer, Kalizaq nae-euq meuq keuqpuiv mae laer heulof-aer aer-awr nae, nar, Kalizaq deuq-anr khaeqni gharduq garkawv pov ngaq lawq la? Khoerlof durni aqyuif aqnyir deuq, haeq iqnan keuvni Kalizaq deuq aer ma. แม้กระทั่งในสมัยปัจจุบัน nymq-mr keuvni Kalizaq laer aer-eu teu, Nazi Communist laer kur-eu heudeuq nae khawf ni ya bi khaeqluf mae. Khoertaef maqngeur khawf ni, nuideuq-euq nuijan, nuideuq nuijeq-anr janluf-eu tsawrhaq deuq nae khawf bi khaeqluf-eu Kalizaq deuq khawf jawrluf-a siq. ปี ค.ศ. 200 nar, AD 200 khof teu ngae yamq-anr aer ma. จักรพรรดิ Septimius laer kur-eu, Septimius laer kur-eu sanqpaq heughaq, Septimius Severus laer kur nga. Heunar Lormav meuq-anr dzoeqdzaq-eu sanqpaq tiq ghaq khawf pyeuf-eu mae. Aqyawf jir nae aqjeq par janr nga laer ngeur nar, Kalizaq deuq-anr bae-euq saef-awq laer aqkawq bifnaeq-eu, dawq bifnaeq-eu, นะ ก็คือมีคำสั่งให้ฆ่าไอ้พวกคริสเตียน Aqjeq baqdanae nga, เขาสั่งให้ฆ่าพวกคริสเตียนทำไม ไอ้เหตุผลที่เขาสั่งให้ฆ่าคริสเตียนก็คือ เพราะว่าเขากลัวว่าคริสเตียนเนี่ยจะไม่จงรักภักดี Aermawf-eu jeq-aq, aqjeq ghae mir Kalizaq deuq-anr bisaef ni gharduq dawq bifnaeq-euq nga laer ngeur nar, Kalizaq deuq haeqgar aqyawf-anr uqduq maqtanq gar guv-eu baqdanae, aqyawf-anr yawzeu maqbaw gar guv-eu baqdanae, Kalizaq deuq-anr yasaef-a laer dawq bifnaeq-euq mae. Kalizaq deuq-anr saefni gharduq dawq bifnaeq-euq mae. Nar, zaqmiq aqbur aerma, tiqdeuq tiqmaf, Yeqsur-anr jan-eu jan zif duidui-eu zaqmiq aqbur tiqmaf khawfni haeq heu ngae yamq-anr dovlar-euq mae. Heugar zawr ma-aer-euq laqkhaq caer lar paq-aer ghae zaqmiq aqbur garkawv tiqdeuq anr laf. Aqgeu jeq nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali-euq baqdanae, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae, khaeq gar yadaq, shir gar yadaq-euq zaqmiq aqbur tiqmaf anr laf. Heudeuq-aq, Yeqsur Kali-anr zawr ma-aer gaq-eu mae. Garkawv heukawv-aq, haeq gar Septimius laer kur-eu sanqpaq heughaq joeqjaq luf ngae, pyeuflar-eu garkawv pyeuf-eu mae. Perpetua laer kur-eu zaqmiq aqbur heughaq nar, aerma, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae Yeqsur Kali-anr gaq duidui tiq ghaq pyeuf-eu mae. Zaqmiq aqbur heugar heudeuq-eu garkawv aerma, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae khaeq-eu khav-eu gar yadaq garkawv heu, aqsoe Septimius laer kur-eu heughaq joeqjaq luf ngae pyeuflar-euq mae. Zaqmiq aqbur Perpetua laer kur-eu ghaq 22 khof byanlar-euq mae. Aqyawf 22 khof byanlar-awr nae, heu ngae yamq-anr aqyawf nar-aq, zaq baw-euq tiqdaeq taef-a siq de. Zaq baw-euq tiqdaeq taef-a siq. Aqyawf nar aqjeq bi janr nga laer ngeur nar, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq aqnyir aqbur pyeuf-eu aqyawf aqnyir aqbur tiq ghaq, nar Perpetua hawr-eu aqyawf-euq aqnyir aqbur tiq ghaq hawr-eu Jaq-ir aqyawfmaf-euq cawq tiq ghaq, aqyawf ha smr ghaq nar Kalizaq pyeuf nga. Yeqsur Kali-anr jan duidui-awr Yeqsur Kali-anr gaq-eu tiq ghaq pyeuf nga. Nar, aerkhawf aqyawf ha smr ghaq binyaef nga. Aqjeq ghae mirnae binyaef nga, zaqmiq aqbur heudeuq. Aqjeq mirnae binyaef nga nar, kawrhaq-anr tiq hmq taef mae. Kawrhaq-anr khoer hmq-aq aqjeq nga laer ngeur nar, kawrhaq tiq pen Christian, Kalizaq pyeuf-eu baqdanae binyaef-eu mae. Nar, Felicitas laer kur-eu heughaq nar, Perpetua laer kur-eu heughaq-euq aqnyir pyeuf nga. Aqyawf-euq aqnyir aqbur Felicitas laer kur-eu heughaq khawfni-aq, zaq piler taq-awr zaq jeuqler taq-euq baqlaqyaef siq byanlar-euq mae. Perpetua aqyawf nar-aq, tawq lafkhoer binyaef anr taq-awr nae, teu ngae yamq-anr aqyawf-euq zaq aerma, aqyawf-euq zaq, aqyawf baw-euq zaq, zaqnanq taef-a siq, aqcoer khawf maqdar-a siq. Teu ngae yamq-anr aqyawf-euq zaq pyeuf-eu khoerghaq nar, aqcoer maef-eu baqdanae myafler-euq mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-euq zaq nar aqcoer maqdar-a siq de. Nar Perpetua laer kur-eu ghaq nar, aqyawf aqjox ghae tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nga laer ngeur nar, aqyawf aqmar mar dir nar tsawrjeuq yawgor tiq ghaq pyeuf-eu mae. Nar, aqyawf-euq aqda nar heugar Muiq-anr Carthage laer kur-eu meuq heu meuq-anr bae-euq Aqkar lar caqka laer ya aer nga nae meuq gar mrluf-eu tiq ghaq pyeuf nga. Aqyawf-euq aqda teu Perpetua laer kur-eu zaqmiq aqbur ghaq-euq aqda aerma, Perpetua heughaq tawq-awr binyaef anr taq-euq gar, tiqnan oeqpov oeqpov keuvni oe-euq mae. Maqngeur, aqyawf-euq aqda aqyawf jawrgar oeqpov keuvni oe-euq mae. Aqjeq gharduq oe-euq nga laer ngeur nar, aqbur-or laer, nawr, nawq-euq Miqyaer-anr jan teu byaerdzae-awq bur-aq laer. Iqnan aqyawf binyaef taq-euq teu zaqmiq aqbur Perpetua laer kur taq binyaef taq-euq teu-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae binyaef-euq mirnae lawr. Nar teu mir aqyawf aqda aqyawf jawrgar oe-aer aqbur-or, teugar nawr jan-eu teu, teuhmq byaerdzae-awq. Nuijan teuhmq byaerdzae-awq. Laer tiqhaer maqtar tiqhaer maqtar aer le nga. Teubaqda nae Perpetua nuima lafkhoer yawjawr navluf nuima nar, nuima cawv. Aqjeq mirnae, aqyawf-euq aqda, aqyawf-euq maeqshi oe-aer tanqshar le ngae tiqjawr, teugar tawq-anr bae-euq hawluf-eu teudeuq nae bidiq gar hawlef ngae tiqjawr, aqyawf aqda ya bidiq ya, arjeq ghae gar hawhaw-aer Perpetua aqyawf tawq-anr taq-awr nae yawqha da bidiq gar hawhaw-aer nuima cawv cawv-aer nuima nar-eu mae. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq-or, Perpetua laer kur ghaq Yeqsur Kali-anr jan laer aer-eu jeq heugar maqbyaerdzae-a lawr. Maqbyaerdzae-a. Perpetua aqyawf aqda-anr aqjox-aer aernaeq nga. Aqda-or laer, aqda nawr khoergar dawqpae jav-eu naqbo khoer hmq mawrlar mir-a lor. Naqbo khoer bo mawrlar mir-a lor. Aqda-or, nawr naqbo khoer bo-anr naqbo laer maqkur ni nawr aqjeq laer kur le laer aernaeq-euq mae. Yawqjeq yawq laer kur nya laq? Naqbo khoer bo-anr kuqcaf laer kur-eu laq? Naqbo khoer bo-anr yawqjeq yawq laer kur-eu laq? Nar aqda ghaq jov-aer khofnaeq nga nar, ngeur taef-a bur, naqbo-aq naqbo pyeuf taef-a laer heulof-aer aernaeq-euq mae. Khoerlof-eu durni, aqbur ghaq Perpetua aqyawf aqda-anr jov-aer khofnaeq nga laer ngeur nar, ngeur mae da-or ngeur mae. Naqbo-aq naqbo pyeuf-eu lof-aer, aqbur-aq Kalizaq pyeuf le. Kalizaq-aq Kalizaq pyeuf ma. Yawqjeq yawq aqjox pyeuf nya nmr laer aqyawf aqda-anr aernaeq-euq mae. Yawf awq laer ya aernar, Perpetua laer kur-eu ghaq aqyawf tawq-anr binyaef taq-euq khawf, Yeqsur Kali-anr jan-eu jeq khoer-aq maqbyaerdzae laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Nar, aqyawf-aq Yeqsur Kali-anr jan-eu khoer yawshuif yawdawr lafkhoer nae jan-eu baqdanae, Perpetua laer kur-eu heughaq aqyawf aqcawq nae saef gar yadaq-euq mae. Zirgar janrgar bof-eu tsawrhaq jov-aer nga laer ngeur nar, Perpetua Felicitas laer kur-eu heughaq aer ma. Aqyawfmaf yabi saef-euq aryamq khoerngae, aqyawfmaf-euq saefduq-anr khoergar aer ma. Le-anr lef ngae tiqjawr, aqjox-aer le-anr nga laer ngeur nar, heugar zirgar janrgar sanqbof bof-eu heudeuq aertaq-euq, Perpetua Felicitas laer aer-eu heu-aq, saefduq-anr le ngae tiqjawr laqkhaq caer tavni le-anr-aq jeq. Aqjox-aer laqkhaq caer khoer aqjox caer caer le-anr nga laer ngeur nar, mqtav mirkhanq-anr le-anr-eu arbar khoerlof-aer laqkhaq caer tavni bisaef ler-eu khoer aer ma. Bisaef ler gar laqkhaq caer tavni bisaef ler laer le-euq. Hawlef ngae tiqjawr, yawma yanqler paq ghae nga. Perpetua aqjox-aer nga laer ngeur nar, aqyawf nae tiqkawv lof-aer ya tanqpuq lof-eu aqyawf-euq cawq-anr, aqbur jar-aer aqbur tiq ghaq aqyawf-euq cawq pyeuf-eu aqbur khoerghaq-anr bae Perpetua aqjox-aer naeq nga laer ngeur nar, พวกท่านทุกคนต้องยืนหยัดในความเชื่อ nawmaf yawqghaq navluf jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq de. Tiq ghaq tirghaq yawkhav-aer gaq-awq. อย่าให้สิ่งที่เราเผชิญอยู่นี้ทำให้เราอ่อนกำลังลง Iqnan aqduimaf yabi saef-eu laer ghae-eu garkawv heukawv baqdanae nawr jan-eu jeq taqbi ghaq baq-ir. Nar ghaq taqbi baq-ir. Teumirnae zifdan ni jan taq-awq laer Perpetua aqyawf-euq cawq aqbur deuq-anr ngaeqnaeq-euq mae. Nar, heu ngae yamq-anr aer ma, zaqmiq aqbur nyiq ghaq, สองสาวแห่งความแข็งแกร่งนะครับ สนามกีฬา laer kur nga lar, สนามกีฬา khoergar khoertsanr jawr nae, teu ngae yamq-anr aer ma, tsawrhaq ghawqmya ghaq aqyawf cawq-eu ghaq nmr maqdov le ngaq siq-awr, zaqmiq aqbur heu nya nyiq ghaq, aqyawfmaf saefduq-anr le-anr taq ngae tiqjawr, saefduq-anr bae สนามกีฬา bawduir bae duq lof-aer ghae nga khoer, lafgawr bawduir bae nar garjer paw nar tsawrhaq jawr nae laer gurgur-aer hoq hoq laer gurgur-aer aer ma. Nar teu ngae yamq-anr bae-euq มีท่ามกลางฝูงชนโห่ร้อง แล้วก็ตื่นเต้นด้วย zaqlanr uqdae teu ngae yamq-anr bae ghawqmya ghaq ghawqmya ghaq laer-eu hawhaw-aer-euq heudeuq bisaef gar hawluf nga. Nar, teu ngae yamq-anr bae-euq zaqmiq aqbur nyiq ghaq nar saefduq gar le-anr taq nga nae, nar tsawrhaq ghawqmyani jawrluf ngae tiqjawr teu ngae yamq-anr jeqzaq pyaeqdov le-awr, jeqzaq khoer-aq arlaqjaq shirjaq lawr khaqlaq lof-aer lan nar, pyaeqdov le ngae tiqjawr, khoer zaqmiq aqbur khoerdeuq-anr bae kawf-awr nae gheu pyaeq gheu sar jir-euq mae, aqyuiq aqnyir deuq-aq de. Nar, tiqkhaeq dzeur-ir sawr-euq taf nar, khoergar garjer jawr nae hawluf-eu zaqlanr khoerdeuq aer ma, aqcawq khoerdeuq aer ma, aqjeq pyeuf-ir nga laer ngeur nar, ardanq bae ngae nar, or, nuima caer tanqtanq tanq-ir zawr ma-aer byawq-eu mae. Tsawrhaq-anr kawf gar hawhaw-aer laqkhaq caer caer teuv-a gawr haw-eu deuq nar, aerkhawf ni tiqkhaeq nar aqyawfmaf laqkhaq caer caer teuv khoer-aq cawqguv-ir nga. Aqjeq mirnae cawqguv-ir nga laer ngeur nar, or, zaqmiq aqbur heu nyiq ghaq aqjeq mirnae teunav nav-aer haq-eu nga teu laer, zaqmiq aqbur heu nyiq ghaq aqjeq ghae mirnae teunav nav-aer haq-eu nga. Teunav nav-aer-euq shirgar maqguv ni, aqjox-aer teunav nav-aer janrpeuq nga laer, aqyawfmaf ghawrmawr teu shiq tiqbyan ni laef-ir jir taq-euq nga. Aerkhawf ni, aqyawfmaf Yeqsur Kali maqpar jan ma laer aqjeq ghae mir maqngaeq dov ni, aqyawfmaf tov lawr shirpeuq nga laer garjer jawr deuq hawlef ngae tiqjawr cawqguv-ir mae, aqyuiq aqnyir deuq-aq. Perpetua teu ngae yamq nar maqshir caev ngaq siq. Perpetua maq aqyawf maqshir caev ngaq siq. Nar teumirnae maqshir caev-euq mirnae teugar, taqhaq-anr aer ma, yaer tiq ghaq nar aqyawf micaer baf-awr nae lar-awr nae Perpetua aqyawf-anr bae-eu maqshir caev-eu baqdanae, tiqpov taef-aer tavlaer saef-awr nae-euq bishir caev ni gharduq saef ngaq lawr. Nar Perpetua aqyawf aqjox janr nga laer ngeur nar, khoergar khoerghaq yaer khoerghaq micaer baf-awr nae lar-anr ngae tiqjawr nar, tiqpov taef-aer aqyawf micaer-anr nyaeftaeq taqler-awr nae, hae saef nar saef-awq laer heulof-aer aer ler-euq mae, aqyuiq aqnyir deuq-aq de. Saef nar saef-awq. Teumirnae zaqmiq aqbur ghaq hawlef ngae tiqjawr Yeqsur Kali-anr jan maqbyaerdzae uqtaf-anr nae, hae saef nar khawf saef-awq laer aerdov laf-euq zaqmiq aqbur tiq ghaq pyeuf. Heughaq Perpetua laer kur mae, aqyuiq aqnyir deuq-aq. Teumirnae Perpetua aqyawf nar, วันที่ 7 มีนาคม gaqlaqbala 3 siq 7 nan-anr, A.D. 202 khof-anr aqyawf bisaef-euq mae. Aqyawf-aq, zawr-aer-euq, Yeqsur Kali-anr jan-euq, janzaq-euq zawrma-aer พระเอก นางเอก tiq ghaq pyeuf mae, aqyuiq aqnyir deuq-aq de. Aqyawf yabi saef gardaq khawfni, shir gardaq khawfni daq-euq mae. Yeqsur Kali-anr jan-euq heu hmq baqdanae aer ma. Nar-aq, jar-ir tiq ghaq aer ma. Perpetua-euq aqyawf-euq cawq jar-ir tiq ghaq nar, tawq-anr binyaef-anr taq ngae khoerngae aer ma. Tawq-anr binyaef-anr taq ngae Yeqsur Kali-euq garkawv, khoergar tawq-anr bae haw-eu yaer khoerdeuq-anr bae-euq Yeqsur Kali-euq garkawv maeqnaeq-awr, teungae yamq-anr nar arsaq saqler ngae aer ma. Aqyawf Yeqsur Kali-euq garkawv aqyawf khoerbar bisaef ler laer ghae ngae-aer ngae aer ma. Yeqsur Kali-euq garkawv ngaeqnaeq-awr ngaeqnaeq ghaq-eu taf nar, khoergar yaer khoerghaq khawfni Yeqsur Kali-anr janlar nga. Janlar-awr nae ghawqmyanr maqghae nar yaer ghaq jir ni parya bisaef-euq mae, aqyuiq aqnyir deuq-aq de. Nar teumirnae hawlef ngae tiqjawr aqgeujeq aer nga, จักรพรรดิไม่อาจทำลายล้างคริสเตียนให้หมดไปได้. Nar teungae yamq-anr sanqpaq teu aer ma. Lormav-euq sanqpaq joeqjaq lof ngae, Kalizaq deuq-anr lavsaef byovjir-eu, Kalizaq deuq-anr maqbi jan peuq ni, Kalizaq maqbi pyeuflar peuq ni, lafguf le laer par janr-euq lawr khawf maqjanr nya-euq nga. Aqjeq mirnae nga nar, maqguv mirnae, Kalizaq pyeuf-eu baqdanae saef-aer nar khawf shir peuq-eu baqdanae, teungae yamq-anr Kalizaq-anr lavbyov laer aer-eu maqlavbyov nya-eu nga, aqyuiq aqnyir deuq-aq. Aqjeq mirnae nga, cuirkawq-anr Perpetua laer kur-eu teu, Perpetua laer kur-eu zaqmiq aqbur teughaq hawr-eu aqyawf-euq aqnyir pyeuf-eu Felicitas laer kur-eu teu, aqyawfmaf-euq zirgar janrgar-euq sanqbof hawlef ngae tiqjawr, Teungae yamq-anr Lormav mirkhanq-anr joeqjaq-eu sanqpaq khoerghaq hawr-eu zaqmiq aqbur Perpetua laer aer-eu nar, Perpetua-euq tsawrmyanr lof-aer maqhuiq nga siq. กำลังจะบอกว่าอะไรครับ ชื่อของ Perpetua และ Felicitas เนี่ย ถูกบันทึกลงในประวัติศาสตร์ และเป็นที่จดจำได้มากเสียยิ่งกว่าจักรพรรดิที่ฆ่าพวกเธอ Zaqmiq aqbur heu nyiq ghaq-euq tsawrmyanr aer ma, tsawrmyanr dov laer aer-eu khoer-aq, aqyawf-anr saef-euq sanqpaq khoerghaq-euq tsawrmyanr nar maqtser tsawrmyanr za duidui-euq mae. Nar, ยุคต้นๆ ที่ทำลายล้างคริสเตียนและพระคัมภีร์นะ ในปี ค. ศ. 303 จักรพรรดิ Diocletian ออกกฎหมายให้ฆ่าพวกคริสเตียน Nar, AD 303-anr bae-euq Diocletian laer kur-eu sanqpaq-eu ghaq nar, zanrsanrkhof janrdov nga. Aqjeq zanrsanrkhof janrdov nga laer ngeur nar, Kalizaq deuq-anr saef-awq laer, Kalizaq deuq-anr saef nya-eu zanrsanrkhof tiq hmq janrdov nga. Nar, khoertaef maqngeur, Kalizaq deuq-euq Jarlif pardmq-anr khawfni keuq puiv dzae nga. Heugar จักรพรรดิ sanqpaq heughaq-euq sanqbof lafkhoer aqjeq laer aertaq-euq nga laer ngeur nar, ให้ทำลายโบสถ์ทุกแห่ง เผาคัมภีร์ ถอดถอนผู้ที่มีตำแหน่งสูงจากการเป็นพลเมืองของโรม Teumirnae teungae yamq-anr ma, aqgeu ghaq maqkaq, Kalizaq pyeuf nga laer yasiq nya-euq lawr-eu taf nar, Kalizaq pyeuf nga laer yasiq nya-awr, Kalizaq maqpar pyeuf ma laer maqaer-euq aqgeu ghaq maqkaq, khoerghaq-aq, yabi nyaef-eu nga, yabi diq-eu nga, yabi khaeq-eu nga. Nar teumirnae, sanqpaq khoerghaq nar aqjeq janr nga laer ngeur nar, dirdaq mardaq-aer Kalizaq deuq-anr lavbyov-awr, dirdaq-aer Kalizaq-euq Jarlif pardmq-anr keuq puiv dzae-anr lavbyov caev laer nga. Aermawf-eu jeq-aq, Kalizaq tiqpawf maqpar bijawr ni, bipyeuf-ir ni gharduq laejae-eu laer nga. Heugar sanqpaq-eu ghaq aer ma, Diocletian laer kur-eu sanqpaq-eu ghaq aer ma. Heulof-aer, heulof-aer mrmr aqyawfmaf heulof-aer laejae nga. Aerkhawfni, aernaeq mawf-eu tiqjeq nar, teungae yamq-anr aqgeu ghaq aqjox-aer-euq aer ma, Jarlif arjeq laer keuq puiv dzae-eu maqkaq, Kalizaq deuq-anr aqjox khaeq-awr aqjox lavbyov de laer aer-eu maqkaq, tiqjeq ghae nae-iq Jarlif heugar maq lavbyov nya-euq lawr nga. Armyav pov armyav pov par mr-euq lawr khawf, iqnan keuvni Jarlif heu javluf-eu beu. Jarlif pardmq iqnan keuvni Kalizaq deuq bafluf-awr guiluf-eu beu. ก็คือหมายความว่า พระคัมภีร์ก็รอดพ้นจากการทำลายล้างมาทุกทีนะครับ Aqjeq mirnae nga, aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, AD 100 teu kaq-anr aer ma. AD 100 khof teu kaq-anr bae-euq Kalizaq deuq aernar aqjeq janr nga laer ngeur nar, AD 100 khof teu ngae yamq-anr Kalizaq deuq ghawqmya ghaq aer ma. Jarlif pardmq deuq ก๊อปปี้ laer nga, ก๊อปปี้ คัดลอก aermawf-eu jeq-aq, khoerngae nar เครื่องพิมพ์ maqjav, pardmq ghawqmya dmq laer janrdov-eu โรงงาน jir maqjav. Aernar aqyawfmaf aqjox-aer janr nga laer ngeur nar, tiqgar nae tiqgar bof-anr caf, tiqgar nae tiqgar bof-anr caf laer janr taq nga. Ghawqmyani jav, ghawqmyani bof dzeur taq-euq mirnae aqyawfmaf maq lavbyov nya nga. Ok nar, teu ngae yamq-anr bae-euq Bishop แห่งโรม aqjox-aer aertaq nga. Heugar boftaq-euq sanqbof lafkhoer khawfni ghawqmyani aer-anr taq nga lawr, Bishop แห่งโรมนะ Bishop แห่งโรม ก็เขาก็ได้กล่าวอ้างถึงข้อความในพระคัมภีร์มากมายในจดหมายของเขานะครับ พระคัมภีร์ใหม่นะ Jarlif yawshuif teugar zirga janrga paw cawtser-eu deuq nae povmawr-euq Jarlif teu tiq muir hmq jeq-ir aer ma. Yamawr tiq muir hmq jeq-ir Jarlif teu povmawr-euq teu aer ma. Teugar Lormav-euq mirkhanq-anr teugar javkhawq taq ngaq jeq. Lormav-eu meuq-anr teugar javkhawq taq ngaq jeq. Teu Jarlif teugar povmawr-euq teu aer ma, teugar zirga janrga paw cawtser deuq aer-eu. Teubaqda nae-euq Jarlif teu na maq lavbyov nyani haeq iqnan keuvni buq-ir law-ir taq. Tiq ghaq nae maqkeuq puiv nya. Heugar keuq puiv ngaq laer aqcawq khoerngae nae boftaq-euq par jav-eu beu aermawf-eu jeq คัดลอกไว้ ngae, tiqgar nyataf tiqgar par bof-anr taq-euq jav mirnae heugar hmq lavbyov khawf-aer ba jav-eu beu. Na, aer lor nga. Na, ok nar, ยุค Constantine, Constantine laer aer-eu heughaq-euq aryamq sarkar-anr larkeuv ngae tiqjawr, aqjeq laer nga laer ngeur nar, Kalizaq-euq zanrsanrkhof heu, Kalizaq uqduq tanq-eu zanr heu, teungae Lormav-euq mirkhanq-euq zanrsanrkhof uqdzan tiq hmq par pyeuflar ngaq nar, uqdzan ler paq-aer nga. Constantine-euq maeqhu nar, Kalizaq deuq-anr khaeq-eu mae, Kalizaq deuq-anr lavbyovni laejae-eu mae. Nar Constantine-euq dzoeqdzaq-eu aryamq sarkar-anr larkeuv ngae-aq, aqjeq pyeuflar nga laer ngeur nar, Kalizaq-euq zanrsanrkhof, Lormav meuq-euq zanrsanr uqduq tanq-eu zanr uqdzan pyeuflar-eu nga. Na, อันนี้คือยุคของ Constantine นะครับ คริสเตียนเป็นศาสนาประจำชาติ ในช่วงศตวรรษต้นๆ นั้นเนี่ย บรรพชนชาวคริสเตียนมากมายพลีชีพเพื่อรักษาความเชื่อเอาไว้ ท่ามกลางการกวาดล้างอย่างมากมายนะครับ Ardanqbae ngae-aq, Kalizaq deuq ghawqmya ghaq na khaeq-eu khavgar yadaq-awr nae, Kalizaq deuq zanrsanrkhof-anr lavbyov gar yadaq-euq ghawqmyani. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae tiqjawr heugar, ในยุคของ Constantine ศาสนาคริสต์เนี่ย ได้กลายเป็นศาสนาประจำชาติของโรมันในปี 325 นะ ค. ศ. 325 นะครับ ศาสนาคริสต์ก็กลายเป็นศาสนาประจำชาติของโรมนะครับ ในรัชสมัยของจักรพรรดิคอนสแตนตินเนี่ย เขาก็ได้ออกกฎหมาย ได้ออกกฤษฎีกา ขอโทษ ไม่ใช่กฎหมายนะครับ เขาได้ออกกฤษฎีกาให้จัดเตรียมพระคัมภีร์เนี่ยประมาณ 50 ฉบับ 50 ฉบับ เพื่ออะไรครับ Aqjeq gharduq nga laer ngeur nar, bi laeqhmq khoer aqjeq gharduq nga laer ngeur nar, bi bir khawf ghae gharduq. Teungae yamq-anr ma, รัชสมัยของคอนสแตนติน คอนสแตนติน aqyawf aqjeq aer nga nar, dawq bif-awr khaer-eu dawq bif-awr nae aqjeq bi janr nga laer ngeur nar, Jarlif ngaq tser dmq aer ghaq ni, na laeqhmq-awq, aqjeq gharduq laeqhmq nga laer ngeur nar, pyaeq khawf ni bir khawf ni gharduq, ก็คือเพื่อแจกจ่าย และที่น่าสนใจก็คือเหตุการณ์นี้เนี่ย เกิดขึ้นเพียง 25 ปีหลังจากที่จักรพรรดิ Diocletian เนี่ย มีคำสั่งให้กวาดล้างพระคัมภีร์ไบเบิล Aqyawf-euq maeqhu-euq khoerghaq aer ma, Diocletian laer kur-eu Constantine-euq maeqhu davlar-euq sanqpaq khoerghaq dzoeqdzaq-eu na, Diocletian laer kur ghaq nar beu Kalizaq deuq-anr khaeq nga nae, khoerghaq khaeq khoerghaq dzeur-eu nyiq tser khof taf nar Constantine davlar nga. Constantine davlar-eu taf nar haeq heu nga. Gawr nae taf nar Kalizaq-euq uqduq tanq-eu zanr heu, Lormav-euq dzoeqdzaq-eu, Lormav dzoeqdzaq ngae, Lormav-euq uqduq tanq-eu zanr, Lormav mirkhanq-anr uqduq tanq-eu zanr uqdzan tiq hmq pyeuflar-eu aer ma. ก็คืออันนี้คือ น่าสนใจ nar, Constantine-euq yur, Constantine laer kur-eu heughaq nar, aqdzeur-ir-eu nar aer ma, aqyawf sarkar dzeur-ir taf nar Constantine-euq yur beu, ให้ jeq nga laf sawq aer lof-aer, ก็คือเป็นยุคที่ศาสนาคริสต์เนี่ยกลายเป็นศาสนาประจำชาติของโรมในปี ค. ศ. 325 นะครับ Nar, khoergar nae taf nar aqgeu yamq larkeuv nga, ก็คือยุคกลาง ยุคของอำนาจของศาสนจักร Teungae yamq-anr aqjeq aryamq sarkar larkeuv nga laer ngeur nar, ก็คืออำนาจทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอำนาจทางการเมือง อำนาจทางศาสนาเนี่ย ตกเป็นยุคของ ศาสนจักร ศาสนจักร aermawf-eu jeq Kalizaq armaf armur-euq baoq javlar nga. Khoerngae nar การเมือง na, ศาสนา uqduq tanq-eu zanr naeq-aer tafler maqaer, การเมือง naeq-aer tafler maqaer, Kalizaq deuq-eu lafkhoer jav nga. Yurklanr, Nar teu-aq aqgeu ngae nga laer ngeur nar, AD tiqpar, ก็คือประมาณ ค.ศ. 1000 ถึง 1500 teu kaq-anr bae-aer ma. Jarlif laer aer-eu heu nar, aqjeq dawq nae boftaq nga laer ngeur nar, ลาติน dawq nae boftaq nga. นะครับ ก็คือพระคัมภีร์เนี่ยถูกบันทึกเป็นภาษาลาติน แล้วก็ทำให้ผู้คนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถอ่านแล้วก็เข้าใจพระคัมภีร์ได้ ลาติน dawq nae boftaq-euq mirnae, Jarlif teugar yawq ghawqmya ghaq maqgui nya nga. ก็คือทำให้คนธรรมดาอ่านไม่ได้ เข้าใจไม่ได้ maqgui dov nya-eu uqtaf maqghov shaw nya nga. แล้วก็การเป็นเจ้าของพระคัมภีร์ หรือว่าการแปลพระคัมภีร์เนี่ย ถือเป็นความผิดอย่างรุนแรงด้วย Na, teungae yaq-anr bae Jarlif pardmq-eu, Jarlif pardmq aqsur ghaq bafluf nga. Maqngeur nar khawfni, Jarlif-eu dawq teu yurdov aqsur ghaq nga laer, haeq-awr ngae nar yawq-aer yaqyan aqjeq mirnae nga. Teungae ศาสนาจักร laer aer-eu aryamq sarkar AD tiqpar nae tiqpar ngaq yar teungae yaq-anr bae nar, yawqha yawqha Jarlif yawqha-euq pardmq yawqha laer maqbaftaq nya nga. Aqgeu aqmaqkaq yawqha Jarlif yawqha jav. Na, maqngeur nar Jarlif-eu dawq teu ghawqmya nuidawq-eu dawq nae yurdov nar khawfni yawlaeq tiqjeq pyeuf-eu nga. ก็คือยุคนี้เป็นอำนาจของศาสนจักร Haeq laer ngaq yaq-anr da, ผู้ที่มีอำนาจในยุคนี้คือ bishop. Bishop laer ya aer nar aqduimaf aqkaq pawnae nar aqjox ya aer nga. Aqpirma laer ghawq aer nya nga nae aqjeq mirnae nga nar teungae yaq-anr bae teudaq baoq jav อำนาจ jav. Na uqduq tanq-eu zanr paw, na uqduq tanq-eu zanr paw aryaq yataq-euq zanr maeq-eu deuq aer ma. Na, khoerdeuq heudeuq laer nmr paq-aer bishop laer aer nar ตำแหน่ง yawgor tiq hmq pyeuf-eu mae ศาสนา uqduq tanq-eu zanr sanrkhof naeq-aer tafler-awr nae aer ma. Irnan, aerkhawfni Kalizaq paw, Paqliqso paw nar, Protestant paw nar bishop laer aer-eu heu maqjav. Aerkhawfni Catholic paw nar nawr bishop laer kur-eu heu jav mae. Teungae yaq-anr bae aer ma bishop laer kur-eu heudeuq ngaq baoq jav-eu. Na, ก็คือมีอำนาจที่จะครอบครองศาสนาจักร มีอำนาจควบคุม นะ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองด้วยในสมัยนั้น Teungae yaq-anr bae-euq ศาสนาจักร นะครับ มีอำนาจ แล้วก็ผู้คนทั่วไปเนี่ย คนธรรมดาทั่วไปเนี่ย จะ ต้องเชื่อในสิ่งที่นักบวชสอนเท่านั้น Teungae yaq-anr zaqlanr uqdae deuq nar yawqha-eu Jarlif yawqha maqbaf nya. Na, aerkhawfni zanr sanrkhof maeq-eu pirma laer aer-eu heudeuq aqgeu jeq maeq nar khoergar taef-aer yajan-anr khoergar taef-aer ya narhaq-eu mae. Haeq teu baqdanae ศาสนาจักร laer aer-eu teu baoq zawr-aer jav-awr nae-euq teungae yaq-anr nga Jarlif maeqlaeq-eu jeq ghawqmyani dovlar-euq. Aqjeq mirnae nga tsawrganr anr-eu deuq Jarlif maqbaf nya. Yawsanr khof maeq-eu uqdzan-eu deuq baf nya taef-a. Nar teumirnae, maeqlaeq khawf aqyawfmaf-anr jav, maeqbanq khawf aqyawfmaf-anr jav, maeqtsaq khawf aqyawfmaf-anr jav. Aqyawf nae maeq-euq jeq-anr ya narhaq-eu taef mae. Nawmaf nae maeq-euq maqtsaq nya laer aer-eu jir maqgeuf nya. Nar teumirnae-euq teungae yaq-anr bae nar aqgeu ghaq maqkaq yawqha Jarlif yawqha baf nar ghawfni nyaeflar-eu beu saeflar-eu beu. Teumir tiq ghaq maqcawr tser nya nga. Arnavni maeqbanq ghawfni aqyawfmaf maeq gar ya narhaq-eu taef nga aer nga. ในยุคของ AD ประมาณ ในยุคของ ค. ศ. 1000 ถึง 1500 นะครับ ในยุคที่ศาสนาจักรเนี่ยมีอำนาจ Nar teumirnae teungae yaq-anr nar aqgeu ghaq maqkaq yawqha aqlaf lafkhoer Jarlif pardmq bafluf nga laer ngeur nar, aqyawf ya tanqpuq-eu jeq khoer-aq, ก็คือถูกเผาทั้งเป็น aermawf-eu jeq-aq, aqgeu ghaq maqkaq Jarlif baf-awr nae yawqha yawqha gui yawqha-euq Jarlif yawqha bafluf nar teungae yaq-anr bae yawdaef-aer yabi keuq puiv nga. ในประเทศอิตาลีนะครับ กฎหมายที่ถือว่าการครอบครองพระคัมภีร์เป็นความผิดนั้นเนี่ย เพิ่งถูกยกเลิกไปในปี 1870 ปีที่ผ่านมานี่เอง Ghawqmya khof maqbyan lar siq de. Aqgeu ghaq maqkaq Jarlif baf nar yawlaeq-a, yawsanr khof-anr banq-a laer aer-eu khoer, yawsanr khof khoer hmq-aer ma. Khoer hmq, yawsanr khof khoer hmq yurdov dzae-aq, ghawqmyanr maqmyanr lar siq. Nar, tiq yamq keuvlar ngae tiqjawr Paqliqso deuq laer dovlar-euq mae. Kalizaq heu lafkhoer nae Paqliqso deuq, Paqliqso deuq nar iqnan nar Kalizaq deuq laer kur nga nae, Kalizaq deuq laer kur. Protestant นะครับ มีต้นกำเนิดมาจากมาร์ติน ลูเทอร์ นะ Aqgar Paqliqso laer kur-eu Kalizaq deuq aer ma heugar, seumaq de, aqda ghoeq dawq laer maqbaw ni jawrluf-eu Kalizaq deuq nar lawr. Heu nar, aqgeu deuq-anr nae lar nga laer ngeur nar, Martin Luther laer kur-eu heughaq-anr nae dawqpae, heughaq-anr nae aerdanq bae-awr nae dovlar-eu jeq pyeuf-eu mae iqdeuq de. Martin Luther heughaq nar aqsur ghaq la, นะครับ Martin Luther heughaq nar aqyawf Jarlif-anr ya cawtser nga. Aqyawf Jarlif-anr cawtser lef ngae tiqjawr, teungae yamq-anr Martin Luther aqyawf nar นักบวช tiq ghaq pyeuf nga de. Aqsur aer ma nae, Jarlif jawr-eu tsawrhaq maqngeur nar khawfni yawsanr khof maeq-eu saqlaq deuq maqngeur nar Jarlif maqbaf nya nga teungae. Aerkhawfni Martin Luther laer kur-eu ghaq nar jir ni, aqyawf-aq, teu bishop keuvle ni gharduq Jarlif jawrle-awr nae, Jarlif jawr-awr lof-aer saqlaq keuvler ni gharduq jawrler nga. Jawrler ngae tiqjawr, aqyawf aqgeujeq yatanq puq nga laer ngeur nar, aqyawf Jarlif teu cawtser lef ngae tiqjawr, aqyawf aqgeujeq yamawr nga laer ngeur nar, ความรอดและการอภัยบาปที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่มนุษย์นั้น เป็นพระคุณที่ให้เปล่าๆ มนุษย์ไม่จำเป็นต้อง ซื้อบัตรล้างบาปแบบที่นักบวชสอน Khoerngae yamq-anr, yaersanrkhof maeq-eu นักบวช bishop deuq aqjox-aer aer-eu nga laer ngeur nar, nawmaf iqbax nae buq-ir mawf nar, sheuqghaq heu taf zeur-awq. Heu taf zeur-eu nar, nawmaf iqbax nae buq-ir nya mae laer aer-eu nga, maeq-eu nga. Nar nuideuq-aq maqsiq nya-eu beu nae, aqjeq mir maqsiq nya nga, khoerdeuq Jarlif maeq ya baf-eu beu. Aerkhawf, Martin Luther laer aer-eu ghaq Jarlif-anr guiler ngae tiqjawr, aqjeq ya tanq puq nga nar, or, maqngeur nga de. Iqnan sheuqghaq teu taf zeur-euq nar, iqbax nae buq-ir mae laer ta maqtsaq nga. Aqjeq ghae mirnae nga nar, iqnan Martin Luther aqyawf Jarlif-anr cawtser ler ngae tiqjawr, aqdir marmar ni Sanqpaq Miqyaer nae iqbax pyaeqnaeq-awr nae kakhof naeq-eu jeq khoer-aq, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr yawqngaef-aer arpoeq maqsawr ni bifnaeq-eu jeq pyeuf-eu beu. Teumirnae, tsawrhaqzaq-aq, sheuqghaq khoertaf zeur-eu maqloq-a. Iqbax buq-ir jeq-aq, sheuqghaq khoertaf zeur gar nae buq-ir nya maqngeur-a laer, Martin Luther laer kur-eu ghaq aqyawf heulof-aer yamawr nga ya nyir deuq. Teubaqda nae Martin Luther aqyawf aqjox-aer janr nga laer ngeur nar, aqyawf Jarlif yawmyaq deuv yawmyaq deuv khoergar zanrsanrkhof maeq-eu khoerdeuq, nar, Jarlif-anr maqtsaq ni maeq-eu armyav jeq jav-eu nga laer yurdov lef-awr nae aqyawf aqjeq janr nga. Nar, ghawqmya kawv ghawqmya kawv yamawr nga. Nar teubaqda nae aqyawf Martin Luther aqyawf aqjox janr nga nar, Jarlif yawshuif bofdov nga. Jarlif yawshuif bofdov aermawf haiq laer le. Javluf-eu dawq khoergar nae dawq yawqdeuv yawq nae bofdov nga. ก็คือแปลพระคัมภีร์ Nar, dawq yawqdeuv yawq nae par yurdov nga lar la. Tsawrhaq ghawqmya ghaq bizmq ni gharduq aerma Jarlif par bofdov nga lar yawq lar. ไม่นานหลังจากนั้น พระคัมภีร์ก็ได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆ มากมาย Khoergar khoeryamq nae taf nar Jarlif teu, aerma aqduimaf baflof Jarlif pardmq teu mirtsaq khoertav-euq dawq ghawqmya jeq-eu dawq nae yurdov myaqlaf-euq mae. Teubaqda nae tsawrhaq ghawqmya jeq ghawqmya ca deuq gharduq kakhof-eu jeq keuvle nya-awr nae, iqbax nae buq-ir nyani gharduq keuvle-euq mae. Nar, iqnan aerma iqnan hawlef ngae tiqjawr, Jarlif teu dawq armyav jeq jav nga laer ngeur nar, ข้อมูลนะครับ ข้อมูลล่าสุดในปี 2026 nymq 2026-eu lafkhoer Jarlif pardmq teu dawq armyav jeq-eu dawq-anr keuvni yurdov dzeur laf-euq nga laer ngeur nar, haiq lof yamawr nga. พระคัมภีร์ฉบับสมบูรณ์ aermawf nar, dawqma sarjax yawshuif, dawqma sarjax yawoer hawr dawqma sarjax yawshuif teu byanni aerma, dawqma sarjax yawoer hawr dawqma sarjax yawshuif anr-eu nar, 776 dawq, 776 dawq-anr keuvni yurdov dzeur-euq nga. Jarlif pardmq de, dawqma sarjax yawshuif taef-aer yurdov dzeur-euq nar, 1798 dawq keuvni yurdov dzeur taq-euq nga. Aerkhawf ni, ก็คือ มีส่วนใด ส่วนหนึ่งส่วนใดของพระคัมภีร์นะ มีการแปล รวมแล้วมากกว่า 3,700 ภาษาทั่วโลกนะ Heu nar ข้อมูลนี้เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์นะ เมื่อปี 2020 นะ 2020 ngae nar, 2020 ngae nar khawf ni aqteu myav myaq-anr maqmyaq lar siq. Iqnan 2026, 26 khof nga lawr. Nymq 26 khof byanlar ngae tiqjawr nar, or, ghawqmyani par myaqlar taq nga, นะ โอเค ยุคปัจจุบัน nymq aerma nymq aqduimaf daefluf sarkaq-eu ngae yamq, ยุคปัจจุบันเนี่ย เขามองว่าพระคัมภีร์เนี่ยเชื่อถือไม่ได้ Nymq sarkaq tsawrhaq jov par haw nga laer ngeur nar, Jarlif teu-aq jancoer paq-aer maqghae-a jeq. Aqjeq ghae mirnae jancoer paq-aer maqghae nga laer ngeur nar, เมื่อโลกก้าวสู่ยุคใหม่นะครับ ผู้คนมากมายคิดว่าพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยเป็นเรื่องล้าสมัย ไม่น่าสนใจนะ Jarlif teu-aq cawtser paq-aer maqngeur-a. Or, khoerngae bar-euq yawoer-euq sanqbof pardmq pyeuf-a tiqjeq nymq sarkaq zmq nya paq-aer ghae Jarlif pardmq maqngeur-a lar. Haeq-eu lof-aer ngaeq-eu, khoerngae bar tiqpov aerma วอลแตร์ laer kur-eu teughaq, aqyawf nar nuinoeq nuidur paw cawtser-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-a lawr. Aqyawf ฝรั่งเศส tsawrhaq pyeuf laf. Aqyawf Jarlif pardmq bafdir-awr nae aer-eu aqjox aer-eu nga laer ngeur nar, Jair, aqkar maeqhu 100 khof ngae nar, Jair, aqkar maeqhu 100 khof ngae, Jarlif pardmq heudmq-aq, aqcawq maqpar zmq-ir pyeuf-ir mae. Aqcawq maqpar zmq ni pyeuf-ir mae, aqcawq ngaer byovjir mae laer heulof-aer aqyawf aer-eu mae. Ghawq taef laer kur ghaq-aer ma. Aerkhawf ni, aqyawf ghawqmyanr maqghae-aer aqyawf shirdzeur-eu taf nar-aer ma, aqyawf shirdzeur-eu taf nar, aqyawf-euq irkanr-eu kanr-aq, aqyawf-euq irkanr-eu kanr-aq, ก็คือกลายเป็นสำนักงานใหญ่ของสมาคมพระคริสตธรรมแห่งเจนีวา Aqyawf aer-eu aqjox-aer lar, aqkar nya taf 100 khof keuvle ngae, Jarlif pardmq heudmq-aq, aqcawq ngaer byovjir-awr aqcawq maqpar zmq ni pyeuf-ir taef-a laer aer-eu khoer, aqyawf shirdzeur-eu taf nar, aqyawf-euq irkanr khoer Jarlif janrdov duq par pyeuf-ir ngaq nar. Zanqler par-aer nga, aqyawf irkanr-eu kanr-aer ma, aqyawf shirdzeur-eu taf nar, aqyawf-euq irkanr-eu kanr-aq, Jarlif pardmq janrdov duq, Jarlif pardmq pyaeqkhawq duq, Jarlif pardmq bifkhawq duq pyeuf-ir duidui nga. Teumirnae aqyawf nae-euq aertaq-euq lof-aer maqngeur nga. Jarlif pardmq aqyawf nae aertaq lof-aer, aqkar 100 khof keuvle nar aqcawq ngaer byovjir taef-a laer aer-eu khoer-aq maqpar ngeur-a. Ngaeq-aer jaeq ngaeq-aer jaeq par, par khawq-ir duidui lawq-anr nga laq. Narhaq lar kar-euq ปัจจุบัน คัมภีร์ไบเบิลเป็นหนังสือที่ผู้คนอ่านมากที่สุด แล้วก็ถูกแปลเป็นภาษาต่างๆ มากที่สุดในโลก Nae ma, nymq-mr maqnar-aer ma, mirtsaq khoertav nae-euq gui-eu myaqdzaeq dzaeq-eu hawr-eu, ghawqmya jeq-eu dawq nae yurdov myaqdzaeq dzaeq-eu sanqbof pardmq-aq, Jarlif pardmq pyeuf mae. ขณะเดียวกัน ผู้คนสมัยใหม่จำนวนมากเนี่ยยังคงมีความคิดว่าคัมภีร์ไบเบิลเป็นเรื่องงมงาย Jarlif teu-aq, tiqjeq maqngeur-eu jeq garkawv maeqtaq laer, หาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ laer paraer deuq khawf par jawr nga nar, aqyuif deuq teu nyataf par-awr caflar taef. Aerkhawf ni nymrcif gharduq nar nar-aq, aqduimaf heugar sharnoeq lar kar-eu. เราลองมาทบทวนดูนะครับว่าทำไมคริสเตียนจำนวนมากเขายอมตายเพื่อความเชื่อในพระเยซูคริสต์ Aqjeq mirnae Yeqsur Kali-euq baqdanae aqyawfmaf shirdan peuq nga. หนังสือมหัศจรรย์ zanqler paq-aer ghae-eu Jarlif pardmq heudmq, aqcawq nae lavbyov-eu keuqpuiv dzae-eu laer laejae-euq khawf ni-aq, maq lavbyov nyani nyiq par khof dzaeqni javlaf-euq. เป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดในโลก เป็นหนังสือที่ถูกแปลเป็นภาษาต่างๆมากที่สุดในโลก เป็นหนังสือที่ผู้คนอ่านมากที่สุดในโลก Jarlif pardmq heudmq nyiq par khof dzaeqni aqcawq maq lavbyov nyani, iqnan keuvni buq-ir buq-ir-aer, iqnan keuvni aqduimaf-anr aqlaf lafkhoer javluf-a siq. Tsawrhaq gui myaq dzaeqdzaeq-eu sanqbof pardmq pyeuf-eu Jarlif, tsawrhaq dawq ghawqmya jeq nae yurdov myaq dzaeqdzaeq-eu sanqbof pardmq Jarlif, tsawrhaq gui myaq dzaeqdzaeq-eu sanqbof pardmq pyeuf-eu Jarlif. Aqjeq mirnae Jarlif hmq maq lavbyov nya nga. Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu, aqdir aqmar pyeuf-eu dawq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawq-anr tiq ghaq nae-iq maq keuqpuiv nya. Miqyaer-euq dawq-anr tiq ghaq nae-iq maq ceuv pyaeqdov nya. Nawr heudmq-anr par ceuv pyaeqdov lawr khawf ni, dzar-ir nuideuq jav-eu mae. Kalizaq jan-eu deuq-anr maq lavsaef byov nya. Nuideuq-anr saef byov nya-euq khawf, jan-eu nuideuq-anr maq saef byov nya. Ngaeq-aer par khaeq par khav nar, Kalizaq deuq ngaeq-aer par myaq dzaeqlar-eu mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-anr jan-eu, Yeqsur Kali-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr lavbyov ni laejae duidui-euq mae. Yeqsur Kali-euq sanqbof-anr, pardmq pyeuf-eu Jarlif pardmq-anr Bible heugar lavbyov ni gharduq, keuqpuiv dzae ni gharduq khawf laejae duidui-euq mae. Iqnan keuvni maq lavbyov nya siq. Ngaeq-aer jeq par myaqlar duidui luf, par myaqlar duidui luf. Aqyuif aqnyir deuq-or, bi sharnoeq hawmawf mir-a. มีการโจมตีพระคัมภีร์ไบเบิลมากมายนะ Teumirnae, iqnan aqyuif aqnyir deuq aernaeq mawf-a, Jarlif pardmq taef-aer maqngeur. Yeqsur Kali-anr jan-eu, jan-eu tsawrhaq deuq iqnan keuvni daefluf jawrluf-a siq. Jarlif pardmq jir iqnan keuvni javluf-a siq. Nyiq par khof dzaeqler-eu nga. Lavbyov ni gharduq laejae luf-anr iqnan keuvni jav keuv laf nya. Nuideuq pardmq lawnmr-aq, keuqpuiv nar keuqpuiv byov dzae jir-euq paq. Nuideuq pardmq law taf nar nmr-aq, tiq ghaq-aer lavghaq tsawrmyanr dov nga laer-aq, tiq khof nyiq khof dzeur-ir nar tiq ghaq-iq maqpar gui mawf-eu paq. Aerkhawf Jarlif pardmq-aq, khoerngae nae par gui, gui laf-euq khawf ni iqnan keuvni gui, nishawq khawf par gui, sarpaeq khawf par gui, naqyaf khof khawf par gui, sarpaeq khof khawf par gui. Miqyaer-euq dawqkawq-aq tiqjawr-iq shir-eu maqbaw-a. Miqyaer-euq dawqkawq-aq tiqjawr-iq byov-ir-eu maqbaw-a. Miqyaer-euq dawq-aq sanqbof armawr mawrzaq tiq mawr taef-anr khawfni maq lavbyov nya, maq lavcawv nya. Teumirnae tsawrhaq ghawqmya ghaq keuqpuiv laer laejae khawfni iqnan keuvni aqjox-aer jav nya nga. Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu baqdanae mae. Kalizaq deuq-anr aqjeq ghae mirnae lavsaef byov-eu, lavguv-eu, maqbi jan peuq-eu, teunavni jan-eu khawf iqnan kalizaq deuq ngaeq-aer dzaeq mirtsaq khoertav nae kalizaq deuq parmya dzaeq-a siqnar, aqjeq ghae-eu mirnae kalizaq deuq-anr maq lavbyov nya. Miqyaer-euq Jarlif pardmq maq lavbyov nya-eu la? Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq jan-eu tsawrhaq deuq-anr maq lavbyov nya-eu. Zawma-aer zawma-aer laqkhaq caer lar paq-aer ghae tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer mae. Iqnan nawr kalizaq pyeuf-eu baqdanae khaeq gar yadaq luf te lor. Kalizaq pyeuf-eu baqdanae aqcawq nae ngaeqdoer gar, aqcawq nae daeqdoer gar, aqcawq nae aerdoer gar yadaq luf te lor. Zifdan ni nyaef te. Tsawrhaq nawq-euq ghawrmawr-anr saef nya nga laer-aq, nawq-euq saflar-anr maqsaef. Nawr Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae nawq-anr ngaeqdoer lar nya nga laer-aq, nawq-euq saflar-anr aqyawf maqsaef lar nya. Saflar maqaer, ghawrmawr maqaer saef nya ghaq Yeqsur Kali pyeuf taef mae. Tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser Yeqsur Kali-anr guv-awq. Yeqsur Kali nawq-euq gharduq muiqdui dui-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. Teubaqdanae Yeqsur Kali-anr jan-awr, Yeqsur Kali-euq dawqkawq pyeuf-eu Kampi Bible laer heu nawq-euq cirkhmq bipyeuf lawq. Teumirnae nymrcif nar heugar arsaq saq ma de.